Bukan urung-urung mereka boleh sama tahu. Oh, kudu, oh, YouTube mo. Bagi betul kau ibu peti tu biasa biasa ada. Kami masyarakat Reronga antusias, ha? Kalau ini apa dah? Apa kepak menurun? Ada rumah ya? Tadi baca kan? Antara, no. Mantap, lagu lo menu. Dan malam. Ha? Ane? Sabar, Pul. Pul, Pul, banyak ni, ha? Jaga jarak, ha? Oh, lain, lain. Apanya, no? Apa? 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 Oh. Campur. Kopi itu pula. Ya, kopi pakai. Hindari keramaian, jaga jarak. Jangan, jaga. Iya, iya, datang ke. Betul sih. Oh, perlu begitu. Cara mana yang cara kita. Ini lah, Bu, ya. Jarak. Ini, ini. Bawa, Pak. Yang ini macet tuh. Dekat pukul kosong. Oh, pukul kosong. Kosong oleh cara. Ini gratis ni ben ni anu a. Si? Ini pos, Pak. Oh, siap, Bu, ya. Oh, kita. Anu, peng kite pinahan di kira nge. Cara si main di sini. Itu jangan ya. Terus di sana tuh, Nek. Ini ya. Di sana tuh. Apa sih? Ada ada itu nge. Pasti Pak dah. Apa nak put, oh, nak put ya. Apa tak ini ada kalau ini. Yan talaga yan. Aku tu dah kenal kita berejo kan? Berejo, berejo. Panting. Ni aku video. Oh, aku video. Aku video ya. 4 jam a. Kon. Kon.